Lang lobei tene hita manadingkon tempatta, terlebihna nasiam na i rumah, halani dong dope acaranta na cukup menarik banta bani siang nari on. Horas ma banta ganupan. Selamat hari Minggu. Terlebihna nasiam pangurupi ni kuria na mandihuti ibadahta i rumahta bei. Halani ai hun bani hanami horas ma bani nasiam na i rumah. Jadi, sadari on, icoba hita do mambaen acaranta secara interaktif. Songon ibotoh hita nongkan ai, adong do opat halak ipangindo hita langsung marbagian hun ingananta i rumahta bei. Jadi ai ma halani malas ni uhurta bani tim multimedia na sangat inovatif, kreatif. Sonaha boi age pe kebaktianta on dalam live streaming, tapi kita mencoba untuk interaktif hubani nasiam na mengikuti kebaktianta i rumah. Tontu malas ma uhurta ganupan tene. Jadi nasiam bapa pakon inang, sadari on roh do hasomanta, ai ma bapa sintua Wagner Damanik. Sihol ni uhur ni bapa on, ai ma sihol mangindo tonggo humbani kuriatta. Tontu botoh hita tangkas tene. Ibagas piga-piga bulan on, hurang do aktivitas ni sintuanta on, i kuriatta on halani dalam rangka mengikuti pilkada i Kabupaten Simalungun. Nasiam bapa pakon inang, tontu nasiam, botoh nasiam do, hanami pe ongga do mandihuti sisonon. Halani ai, bahat do tantangan na laho sihadaponni, tontu do hujai nuhur nami ibutuhkon sada spiritual na kuat. Ase ulang manlembang. Halani bahat do tawaran-tawaran. Datu, duit, pakon na legan-legan. Halani ai nuhur nami sepakat ma hita hun jemaat Cikoko on, sonaha hita paborhatkon sintuanta on, ibagas na mangikuti pilkada i Kabupaten Simalungun, ase hot ia ibagas haporsayaonni, porsaya bani Tuhanta Jesus Kristus. Halani ai nuhur nami, halani ijon do sonari sintua ai, tontu na mangindohon kan, ham do kan tene lae. Jadi hujon ma ham, roh ma ham hu lobei on, pangindo ham ma tonggo humbani kuriatta, ase itonggohon haganupan, boi ham mardalan ijai, dear ganupan, sehat ganupan, ase hu lobei on ma ham, ibere hanami panorang pakon waktu. Pakon inang pe hujon ma. Shalom ma hubanta ganupan. Horas. Horas. Iparlobei tarima kasih hubani Tuhan Naibata, na mambere panorang na jenges sadari on. Domma dear mardalan kebaktianta. Anjaha domma itangar sonaha ambilan na ipatugah bani juap-juap hubanta ganupan. Dob ai terima kasih hubani pimpinan harian majelis jemaat pakon haganup jemaat GKPS Cikoko, na mambere waktu hubannami keluarga. Anjaha domma ipatugah pimpinan majelis, sonaha kehadiran nami ijon. Tapi sebelumnya, hanami marterima kasih hubani Bapak Pendeta Resort, pakon Bapak Pendeta Jahenos, kemudian Pendeta Elfrida. Jadi memang domma jarang, katakanlah, hanami ini margareja di Cikoko on, halani domma sataun lobih hanami berada di Simalungun. Mulai saya pensiun bulan Juli tahun 2019, adong ma sura-sura, sonaha ma ase lam tu dearni hutanta Simalungun on. Jadi kami sekeluarga, khususnya sin rumah, sudah lebih lama tinggal di Simalungun dan berupaya ataupun, katakanlah, mencalon menjadi Bupati Simalungun. Anggo bahasaku sebenarnya lang jadi bupati, jadi parhobas do, parhobas Simalungun. Mangkobashon songon aha ase keluarganta haganupan, keluarganta di Simalungun semakin bagus, semakin baik. Jadi tontu au, hanami ijon, sebagai anggota jemaat GKPS Cikoko, memang sebelumnya kami tidak meminta resmi, tapi sadari on hupatugah hubani pimpinan majelis songon aha anggo hanami ijon meminta doa, dukungan doa humbani nasiam ganupan jemaat GKPS Cikoko, ataupun boleh mungkin juga seresort GKPS Cikoko. Alani memang perjuangan ini berat, saya katakan berat. Sebenarnya karena keterpanggilanlah kami boleh masuk di dalam kontestasi Pilkada 2021-2024. Anjaha seminggu yang lalu, saya dengan wakil saya, Saudara Haji Abidinsyah Saragih, sudah ditetapkan menjadi calon Bupati Simalungun 2021-2024 dengan nomor urut 3. Jadi tontu haganupan on, haganupan on kami serahkan semuanya kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Haganupan on marondoshon hubani Tuhan do. Lang marondoshon na legan, lang. Karena saya pun punya keyakinan, kami keluarga, tidak sedikit pun Tuhan akan meninggalkan pekerjaan ini, misi ini. Pitah tolu do tonggoku tiap malam. Na parlojo ai ma, anggo milikku do on, Tuhan, permudah. Tapi kalau bukan milikku ini, persulit. Kemudian yang ketiga, yang terakhir, tonggoku, nyatakan mujizat-Mu di Simalungun. Tiga ini yang saya doakan setiap malam. Memang tidak gampang. Saya katakan tidak gampang untuk maju di pilkada ini. Banyak tantangan yang kami hadapi. Karena saya jalur perseorangan, jalur independen, bukan jalur partai. Dikandung maksud supaya saya total. Ketika saya didukung dan diusung oleh masyarakat, saya akan kembalikan dukungan tersebut kepada totalitas masyarakat Simalungun. Hanya itu aja, nggak ada yang lain. Sebenarnya dengan masa saya pensiun, seyogianya saya sudah menikmati untuk jalan-jalan bersama keluarga. Tapi karena kecintaan saya ke Simalungun, saya harus bertarung. Sekalipun dengan segala keterbatasan yang ada, tapi yakin saya, Tuhan akan mendampingi saya di setiap langkah saya. Itu yang menjadi keyakinan saya selaku majelis di GKPS. Jadi saya pikir ini menjadi kerinduan kita bersama. Ini menjadi kerinduan kita, haganup hita Simalungun, songon aha hutanta Simalungun, ase lam dear, ase lam baguslah. Ini saya pikir ini sepakat untuk ini, kita semua sepakat. Jadi ijon hanami, malas uhurnami, malas tumang uhurnami. Ibere nasiam panorang hubannami sadari on. Karena terus terang, minggu depan kami sudah kembali ke Simalungun, kembali bertarung, di mana nanti pada tanggal 9 Desember tahun ini itu dilakukan pemungutan suara. Jadi, tontu on hanami minta tonggo humbani nasiam ganupan. Pongkut hanami meminta tonggo humbani nasiam. Karena ini tidak mudah. Saya katakan, saya ulangi, tidak mudah. Jadi ini saja dari kami. Memang sering saya katakan, perubahan itu butuh pengorbanan dan bahkan penderitaan. Saya sepakat untuk itu. Perubahan itu butuh pengorbanan dan bahkan penderitaan. Demi untuk Simalungun, kami akan lakukan itu. Saya kira itu saja humbannami. Sekali lagi, terima kasih. Tonggo nasiam ganupan humbani jemaat Cikoko. Saya terus terang aja rindu saya memang bersama-sama pakon nasiam. Tapi saya yakin ada waktunya nanti akan jauh lebih baik untuk kita bersama kembali dalam suasana mungkin juga yang berbeda. Saya pikir itu saja. Kalau ada yang kurang pada tempatnya, bahasa saya na malembang, kami atas nama keluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Songon ai ma sahap nami, terima kasih ma. Iya. Terima kasih ma hubani sintua nami, Sintua Lai Wagner Damanik. Tontu ni uhur nami, lang pitah hanami tene mambere respon hubani sintuata on. Lan idah hanami adong do bani Zoom, ai ma Bapa Sintua Jartinus Purba. Ai ma na mewakili jemaat on, na mambere, aha do goran ni ai, support, na mambere responta hubani, ase tongtong hubani sintuata on, ibagas na mandalani pilkada Simalungun, ot ia bani haporsayaon ni. Ase halani ni uhur nami, pangindoan nami ma hubani Sintua Jartinus Purba, mewakili jemaat Cikoko, laho padaskon sapatah dua kata, mambere semangat hubani sintuata on. Panorang ibere hanami. Ya. Salom hubanta ganupan, horas. Horas. Ya. Jadi, au tarsonggot do halani keluarga na solhot do anu ni uhurhu. Songon na hurang representatif hubani jemaat, tapi ai pe, halani pimpinan majelis jemaat menunjuk, ya, hanami pe, ya. Jadi, parlobei ma hita mangkatahon tarima kasih bani Tuhan, bani parmingguanta sadari on. Selamat hari Minggu ma hubani nasiam pandita nami, nasiam na martugas sadari on, bapa pakon inang na riap pakon hita sadari on ganupan marhite live streaming atau Zoom pada hari ini, baik humbani jemaat Cikoko. Jadi on do huidah homa na deba humbani jemaat na legan ijon bergabung pakon hita. Selamat hari Minggu ma hubanta ganupan. Domma 7 bulan hita dalam suasana pandemi. Tapi halani holong ni Tuhan, dipasada do hita marhite teknologi on. Ibere do dalan banta, ase tritugas panggilan gereja, persekutuan, marturia, diakonia, tong do mardalan ibagas na dear, gabe ibagas na marhoru hita, tong do Tuhan i tongah-tongahta. Jadi hanami ijon ditunjuk mewakili jemaat hubani lawe nami. Jadi paima ai ni uhurhu sebuah kesaksian hubani keluarga, hubangku. Pas do songon na ihatahon ni lawe nongkan ai, sebetulni anggo hubani kehidupan nyaman, sebetulni lawe on domma mardalani menikmati hidup. Tapi halani panggilan, halani panggilan on sebetulna domma tarida hon ibani keluarga, terutama iban nami. Jadi lawe on pakon besan keluarga ganupan, ai ma pemersatu keluarga, tempat pengadu-aduan. Ijon do partumpuan nami. Janah lawe on, lang adong pandang bulu hubani keluarga. Anggo adong na masa, age gang-gang masuk do on. Apalagi berita duka cita keluarga, pengorbanan material, sonai age moril, janah irasahon keluarga dohot ganupan on. Jadi dorongan ai do huidah lawe on gabe bersemangat bahwa hidup itu adalah kesempatan. Jadi sisa kesempatan umur yang diberikan Tuhan, lawe on ingin berbakti hubani tanoh hatubuanta Simalungun. Jadi nini uhurhu hubani hita haganupan jemaat Cikoko, Resort Cikoko atap GKPS na dihut sadari on marminggu, janah riap manangar partumpuanta sadari on, boi ma iteleponi hita keluarganta be i huta. Secara pribadi-pribadi, secara personal, patugah hita ma hubani keluarganta be, ase sura-sura on boi dear ipasu-pasu Tuhan, janah boi hundul ia sebagai parhobas. Ai do na ipangindo ni lawe on, parhobas. Parhobas berarti melayani, bukan dilayani. Jadi, humosi pangindoan nami homa hubanta haganupan keluarga. Track record ni lawe on, lang halani keluarga au ijon, bani hasintuaon ni pe i Cikoko 10 tahun. Semua dedikasinya, terutama dalam pembangunan gereja. Saya merasakan sendiri pada saat saya jadi porhanger. Bagaimana lawe ini ikut kontribusi secara sungguh-sungguh, baik di seksi bapa maupun di kegiatan-kegiatan lain. Jadi sebetulnya anggo hanami mangidah, lang halani keluarga. Kalau bani integritas, kompetensi, tidak bisa diragukan lagi. Jadi halani ai nuhurhu, ukup ma hita martonggo. Haganupan Resort Cikoko, haganupan GKPS na manangar sadari on. Teleponi hita ma keluarganta be i huta secara personal, lang pala hita gembar-gembor. Secara personal bei, teleponi hita keluarganta. Jadi ai ma nuhur nami hubani lawei nami, sadokah nion, bani pandemi on, partumpuanta keluarga pe terbatas ma, lawei. Selamat berjuang ma ijai, yakin ma lawei, kalau Tuhan menginginkan ini semua terjadi, tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Jadi sehat ma ham, sonai age besan, sonai age parumaen nami, paraman nami, sehat ma hita haganupan, semangat. Jadi, tak na lang pajumpah be hita halani situasi on, salam ni jemaat ma ganupan hubai nasiam. Sehat ma ijai, semangat, Tuhan memberkati. Ai ma na boi padaskon nami mungkin hubai na mewakili jemaat. Sonai hubani jemaatta ganupan, salam ma hubani hanami keluarga. Salam sehat ma hubanta haganupan. Horas ma. Iya, jadi terima kasih ma. Jadi hubai nasiam keluarga lae nami, Lae Wagner Damanik. On ma hita i jemaat Cikoko paborhatkon nasiam laho mengikuti pilkada i Kabupaten Simalungun. Andohar ma ihasomani Tuhan nasiam, ipargogohi, anggo jemaatta Cikoko on tontu ibagas tonggo ma torus nasiam, ase boi sehat, boi homani dapot na songon sinta ni uhur nasiam. Jadi sonai ma ni uhur nami, pangindoan nami ma hubani nasiam pandita nami hujon, tapi paima ni uhur nami ibaen nasiam tonggo, padas nasiam lobei hinaotik ni, aduh, penguatan ya. Halani on kan pertarungan na saya pikir bukan sembarangan. Jadi ni uhur nami Pandita Jahenos ma mambere, aduh, goranni semacam ya renungan singkat atau penguatan ma hubani situanta pakon keluarga ganup tene. Jadi, ni uhur nami ma panorang bani nasiam. Terima kasih ma. Tes, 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 tes. Tes, satu. Ya, keluarga hujon ma nasiam. Pakon PHMJ, hu lobei on ma. PHMJ ganup. PHMJ. Tangkas jo do nasiam. PHMJ, hujon ma nasiam. Tes, satu, dua. Ya. Ya, songon on ma be hita teknisni, na parlobei sepatah dua patah kata humbani Bapak Pandita Resort. Siap ai holi, iondoskon hita ma hubani Pandita Elfrida, nyanyi dulu baru tonggo, khusus manonggohon keluarga inti pakon keluarga besar. Siap ai, anai manonggohon khusus hubani hamba pasituan nami, sekaligus tonggo panutup holi. Anai ma partording ni, ni uhur nami. Sonari iondoskon ai ma hubani Bapak Pandita Resort. Iya. Terima kasih ma bani Tuhan. Terima kasih ma boi hita pajumpah ijon. Bapak Situa Wagner Damanik, situanta, anggota majelis gereja homa ope i GKPS on. Nah, i sektor opat tene, parkuria. Ai ma Bapak Situanta on. Memang songon na dob padas Bapak Situanta nongkan. Bani piga-piga dokah on, ya, asal mulak hu Jakarta, ijon tu tongkoma tong. Tapi halani piga-piga dokah i Sumatera, ijai mamuji pasangaphon Tuhan age marminggu tene. Jadi hanami, au sebagai pendeta, ijon Pendeta Elfrida, Pendeta Dendi, pori lang pe ijon Pendeta Berlin, na i resort on, ijon ma hanami ai ganup, halani mardalan do streaming koma i jemaat na legan. Terima kasih ma bani isi ni tonggomu. Ion na songkam bani Tuhan, hanami pe sebagai hasomanmu, hasoman sahorja. Hanami sebagai pandita sonari ijon opat halak hanami resort on, malas do uhur nami. Adong humbani pagori ni kuria in, parhorja ni kuria in. Na ra mambere dirini gabe parhobas. Tu parhobas, pangkobaskon ma i haganupan. Na songon aha pe na ibolus ham, songon hata ni pengantar jemaatta nongkan, tetap kita melakukan yang terbaik. Na porlu bani perjuanganmu on, bani perjuangan ni halak do homa on, nini uhur. Tetap na independen pe ai, na terpenting terpenuhi ganupan dalan hujai. Jadi Tuhan ma mambere gogoh bamu, Tuhan ma mangkasomani. Alani ai sirsir do hanami ijon kawan-kawanmu untuk tukar pikiran sandihari pe. Ya, alani ai ni uhur nami sehat-sehat ai na porlu tumang, sehat ham, inang pe sehat. Ya, begitu juga nyombah tene. Sehat-sehat juga, kita sudah berdoa pada Tuhan. Martonggo banta mangondoskon pangarapanta da bai Naibata. Jadi tonggo ni na porsaya, Naibata do sibalosi ai. Alani ai songon tonggomu do tongkoma age tonggo holi na ipadas Bapa Panditanta pakon Inang Panditanta. Marguru bani rosuh ni Naibata do hita ganup. Alani ai gabe pasu-pasu ma ham age mamungkah proses na hinan, pakon proses na sonari dan proses yang masih mungkin akan dilakukan sampai pada hari H. Alani ai bere Tuhan kesehatan, Tuhan membantu ham, dan Tuhan akan semakin mencerahkan juga banyak pemikiran orang. Alani ai ni uhurhu, bobahon hita ma ham homa ibagas tonggonta sadari on, satu pengharapan, satu keyakinan. Tuhan tahu apa yang harus Dia berikan bagi kita, karena Tuhan itu selalu menempatkan kita sebagai kesayangan. Cara Tuhan tidak bisa kita selami. Alani ai borhat-borhat ni jemaat Cikoko sadari on, dihut ma homa i ni uhur nami, bapa porhanger nami, hanami hun resort tene. Alani minggu depan borhat ma use Bapa Sintua Wagner hu Siantar use tene. Jadi ibagas on ma ganupan ai. Iya, jadi sehat-sehat ma ni uhur nami, inang pe tambah semangat, ya. Dan semua, ya, respon-respon itu bawa semua dalam doa. Hal baik, hal buruk, hal enak, hal indah, apapun itu semua respon dari panggilan ini. Ya, biarlah kita terlebih nasiam dikuatkan Tuhan melewati semua itu. Jadi pos uhur nami, Tuhan ma mangkasomani ham, ya, mamasu-masu pardalanan das hubani na laho roh. Salam ma humbani nami haganupan pandita na adong di Cikoko on, ai Resort Cikoko on tene bani nasiam. Tarpuji ma Tuhan, ase bapa pakon inang haganup nasiam, na rap hita ope bani streaming on by Zoom, songon nongkan na dob ipadas age Bapa Sintua Wagner, age ya Bapa Sintua Jartinus, mantan porhangerta tene, ya sedo hisap-hisap ni daging. Tapi memang yang bisa kita lakukan di sepanjang hidup melayanilah. Ni uhurhu sampai titik akhir do hita melayani dengan banyak cara yang Tuhan dapat berikan dan lakukan lewat diri kita. Jadi martonggo ma hita, rup homa holi tene inang pakon bapa, bahkan di belakang dari pertemuan hari ini by streaming on, boi do hita tong rup marsitonggo-tonggoan na sada pakon na legan. Di sonai ma ni uhur nami, Tuhan memberkati, ondoskon ma bani pandita nami. Ya, hita haganupan na martumpu ijon, sonai homa age nasiam keluarga na mandihuti acara on ope age i rumah tene. Untuk paborhatkon keluarga ni Bapa Sintua Maruli Wagner Damanik ibagas tonggo, paima ai ase mandoding lobei hita. Dodingta ai ma, Siapakah Aku Ini Tuhan. Kasih setiamu yang kurasakan lebih tinggi dari langit biru. Kebaikanmu yang telah kau nyatakan lebih dalam dari lautan. Berkatmu yang telah ku terima sempat membuatku terpesona. Apa yang tak pernah kupikirkan, itu yang kau sediakan bagiku. Siapakah aku ini? Siapakah aku ini, Puji dan sembah Kau. Siapakah aku ini, Tuhan? Siapakah aku ini, Tuhan? Dari biji matamu, dengan apakah ku balas, Tuhan, selain puji dan sembah Kau? Tuhan Naibata Bapa nami, on ma parjumpahan nami ibagas goran-Mu. Parjumpahan na boi patubuhkon holong, age ronsi semangat na baru totap na humba-Mu. Porsaya do hanami ale Tuhan, bani hata-Mu na mangkatahon, bahwa berkat-Mu selalu baru setiap hari. Buei do hal-hal bani goluh on, na lang tarpikiri hanami, na lang tarduga hanami, tapi justru Ham marsora, sehingga terjadi ma Tuhan, ibadah nami na paborhatkon Bapa hinaholongan ni uhur nami ijon, Bapa Sintua Maruli Wagner Damanik. Idilo Ham ia, gabe parhobas, gabe siloja-loja i daerah nami i Simalungun. O Tuhan, porsaya do hanami, lang sura-sura ni hadagingon on, tapi pas do songon na sinobut ni hasaksian ni Bapa nongkan. Ini adalah keterpanggilan na humbaMu. Tontu na marsora do Ham ibagas hauhuron ni Bapa on. Iriahkon, ipatugah ma ai hubani keluarga, keluarga mendukung, sehingga saut ma tongon. Domma piga dokah sidea, Tuhan, ibagas perjuangan on marianan i Simalungun. Jarang ma hanami pajumpa i Jakarta on. Pos do uhur nami, Tuhan, sura-sura ni keluarga on na ipabotohkon hubaMu adalah sura-sura hadearon, sura-sura na luhur do on, na lang pitah mamikirhon kesejahteraan dirini sandiri, tapi justru lebih memikirhon sonaha ase boi lambin sejahtera haganupan warga, jolma na tinompaMu na adong i Kabupaten Simalungun. Itodo Ham Bapa on mandihuti perjuangan ai, lang terlepas on, ale Tuhan, dari dukungan keluarga. Halani ai, haborhatan sura-sura ni Bapa on adalah humbani keluarga. Iondoskon hanami keluarga on hubaMu. Keluarga Bapa Sintua Maruli Wagner Damanik, Inang Debora Maya boru Purba, sonai homa niombah Brata Damanik pakon Bivinka Damanik. On do unggul ni Tuhan. Janah ijon ma homa sidea, ibagas parsahapan i rumah, ipabotohkon hubani keluarga besar, haganup keluarga besar mandukung, termasuk homa age dukungan humbani gareja. O Tuhan Jesus, tarima kasih ma baMu, Tuhan. Halani tangkas do ibotoh Kam, keluarga on adalah keluarga sihabiari Ham, adalah keluarga na marhabiaran hubaMu. Halani ai, Bapa, tenger do uhur nami. Aha na isurahon i tonga-tonga ni keluarga, ipabotohkon hubani masyarakat luas, tontu in pe ibagas botohMu do in. Tuhan, mardingat do homa hanami. Lang horja, lang panggilan na gampang on. Tapi buei na harus ikorbanhon. Hinorhon ni ai, age parsaoran ni orang tua hubani niombah pe, semakin gati ma sidea, Tuhan, jarang pajumpa. Halani niombah ijon, keluarga Bapa pakon Inang i Simalungun. Keluarga besar ijon, tapi porsaya do hanami, Tuhan, irahut Kam do sidea ibagas sisada holong na humbaMu. Tarlobih hinorhon ni hamajuan ni jaman on, boi do setiap saat sidea berkomunikasi, age pe padaoh-daoh. Tuhan, rahut Kam totap keluarga on ibagas sada tujuan, ibagas sada sura-sura na luhur, anjaha ibagas sada holong na humbaMu. Sehingga lang lupa sidea, Tuhan, marsitonggoan, tapi betul-betul saling mandukung haganupan. Buei na porlu homa ikorbankon, mungkin perasaan, sonai homa ge finansial, tapi tenger do uhur nami, lang hurangan keluarga on halani panggilanMu on. Tapi justru ketika ibere uhurni laho mangkobaskon buei hal na madear i Simalungun, ijai do homa Ham mampersiapkon segala sesuatu na ibutuhkon untuk panggilanMu ai. Pos do uhur nami, Tuhan, berlimpah-limpah berkat ibere Ham hubani keluarga on, sonai homa age berkat jasmani. Tambai Ham kesehatan dari hari ke hari, ase marhitei kesehatan na humbaMu, boi sidea, Tuhan, tenang mamikirhon aha do na porlu sibahenon domu hubani harosuhMu, ase setiap pergerakan ni sidea homa totap marguru hubaMu. Padaoh Kam haganupan sura-sura ni sibolis, tapi bani setiap hinorhon ni kesehatan jasmani, kesehatan rohaniMu, totap sidea marhabiaran hubaMu. Halani porsaya do hanami, ale Tuhan, bani setiap tindakan ni sidea, pas do songon si Josua ai, akan tetap marhabiaran, marhaporusan hubaMu. Halani Ham do sumber ni haganup, baik age sura-sura ni sidea on i tonga keluarga, Ham do na mambotoh in, Ham do holi na pasautkon in. Halani ai, Tuhan, gomos hanami mangelek hubaMu, tambahi Ham totap kesehatan rohani. Sonai homa tarlobih, bere Ham hubani Bapa on pikiran na torang, hauhuron na tenang. Halani, Tuhan, anggo tenang ia marpikir, segala sesuatu boi do mardalan ibagas na dear. Ipikiri homa keluarga na daoh, niombah na daoh humbani. Ipikiri homa sonaha parinangon, ipikiri homa sonaha perjuanganni. Asal ma tenang marpikir, yakin do hanami, ijin ma homa ijalo Bapa on petunjuk na humbaMu. Tuhan Jesus, holong ateiMu, bani panorang satorap on, ijon ma hanami, Tuhan, manonggohon, ase totap utuh, ase totap sidea sadar, tanpa adong hurang age aha pe, halani domma ipaganjang Kam tanganMu, laho mansukupi, laho mamasu-masu, laho menyempurnahon segala sesuatuni. Tarima kasih ma baMu, Tuhan, tanganMu na gogoh in ma mamasu-masu keluarga on, na jongjong i lobei nami sonari, janah totap ma sidea ibagas gomgoman ni kuasa na humbaMu. Amen. Ihatahon hataMu do, Tuhan, doa orang yang benar, bila dengan yakin didoakan, sangat besar kuasanya. Ihatahon hataMu do homa, Tuhan, mintalah, maka akan diberikan kepadamu, carilah, kamu akan mendapat, ketoklah, maka pintu akan dibukakan bagimu. On do keyakinan nami, baik pribadi lepas pribadi, sonai age kuriaMu GKPS Cikoko on pakon Resort Cikoko on. Martonggo hanami bagas keyakinan hubaMu, Tuhan. Idah Ham do situasi kondisi ni bapa on, anjaha bani tonggo ni sidea sadokah ni on. Jika Tuhan berkenan dipermudah, kalau Tuhan tidak berkenan dipersulit, tapi yakin homa keluarga on mujizat-Mu akan menjadi nyata. Tuhan, maidop ma Ham, holong ma Ham, bani haganupan rencana, bani haganupan usaha na idalankon ni bapa on, pakon hasoman-hasomanni, bere Ham hikmat kebijaksanaan hubani sidea, bere Ham kesehatan hubani sidea Tuhan, ase bani tanggal 9 Desember 2020 on, iyakini hanami, haporsaya hanami, Ham do manggerakkon uhur pakon pikiran ni atap ise pe sihol ni uhur-Mu. Anjaha rencana nami, horja nami, ondos ma hubagas tangan kuasa-Mu. Idop ma Ham Tuhan. Dong ope piga-piga minggu nari, na sihol ilaksanahon sidea. Bere Ham hikmat kebijaksanaan, bere Ham hasadaon marhite kuasa ni Tonduy-Mu na pansing. Ase haganupan in boi mardalan ibagas na dear. Idah Ham do Tuhan komitmen ni bapa on homa, sihol ia jadi parhobas i tongah-tongah ni daerah Simalungun, anjaha sihol ia menjadi pelayan i tongah-tongah ni Simalungun. Pelayan yang melayani. Ala idah Kam do ia, juak-juak-Mu do homani ia. Yakin do hanami Tuhan, bani tonggo ni keluarga on, bani tonggo ni kuria on, ijalo Ham do sesuai hubani harosuh ni uhur-Mu. Idop ma Ham Bapa, i atas ni ganupan in dosa nami sasap Kam ma in, ase talup hanami manjalo si layak-layak na humba-Mu. Jalo Ham tonggo pangindoan nami, marhitei janah ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, na mangajari hanami martonggo, riap ma hita mangkatahon hata ni tonggonta in. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai pinapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saud ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Kam ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Kam ma hanami bani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tondi na pansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Terima kasih, Mak. Terus mau bepor hangerta. Sonai ma tene ondos-ondos supaya nasiam keluarga lae nami Wagner Damanik, pokon ni boto nami, sonai pakon ugulan nami. Ingat hanami do nasiam keluarga hu Cikoko on, mungkin 10 tahun na salpu tene, marpangkat kombes dope Ham, lae. 3 tahun Ham ijon, 2 tahun tok 3 tahun nai, naik ma Ham jadi bintang sada. Berikutni naik jadi bintang dua. Ai pasu-pasu na humbani Tuhan, sadokah Ham i Cikoko on. Tonggo nami pe, songon na iharapkon-Mu ai ma, tarjadi ma ai bani tanggal 9 Desember 2020. Amen, hita ma tene. Amen. Amen. Jadi sonai ma ni uhur nami, hubaen nasiam haganupan, pagori ni kurianta, na live dope bani panorang on, ni uhur nami, jongjong ma hita jo ganupan tene hujai. Pokon petugas, adong pe na legan. Oh ya. Jadi, sekaligus ma ijon padas hanami ni uhur nami, songon banta i Simalungun, ya, paborhatkon nasiam, domma ipasirsir hita dayok na binatur. Oh. Ya, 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 ya. Ya. Langsung. Boan nasiam ma hu lobei on. Ase pokon sekaligus ma nasiam nilantik tene. Rup ma nasiam pokon ni keluarga ijon. Ya, ya, ya. Halo. Nasiam pe lomo horja do. Deba horja ni marbeda. Hu lobei ma nasiam. Ya. Anja do, ase boi i an kamera. Ya. Hanjon nasiam, Pa, hanami hanjon. Ya, ya. Iya. Mangarah hanjon nasiam, ya, ya. Oke, ya. Jadi i pudi ni, Jom. Oke, sonai ma tene. Rup ma nasiam manjalo haganupan tene, sama-sama marhorja. Jadi, baen ham ma. Oh, ya. Biar. Jadi, tarima kasih ma. Domma rap hita marsahap, domma rap hita martonggo, Tuhanta ma na pasautkon, Tuhanta ma na mangurupi, anjaha mambere malas ni uhur. Jadi, on ma hasadaonta tene. Ia, ihasomalhon hita tong sagala na madear, dayok binatur on. Anjaha yakin ma ham, on dayok na martahuak do on. Ai do, lang dayok pengecut on. Alai, hadapi semua, apa pun konsekuensinya, yang terbaik persembahkan terus untuk Tuhan. Jadi, ondoshon hita ma on. Ya. Pakon nasiam panitia Natal tahun 2020. Sehat-sehat ma nasiam panitia Natal, sehat-sehat ma nasiam sintuanami, Sintua Wagner Damanik, pakon keluarga. Tonggo domma ipadas, Tuhanta Jesus ma na mangkolongi hita. Sehat ma nasiam na mangankon on. Dayok binatur on, atur ma tongon ganup, halani Tonduy ni Naibata mangkasomani hita. Marsipurpur manduhur i toruh ni pahu-pahu. Rap ma hita marmalas ni uhur, sai Tuhanta ma mamasu-masu. Ai ma tongon, horas ma, horas, horas. Jadi nasiam bapa pakon inang, ijon ma hita ganupan tene. Ase padas hita salamta hubani kurianta na markebaktian na sampe. Ijon ma hita. Lobei nasiam, lobei. Age lobei on. Lobei nasiam. Manghadap hubani ahanta. Jadi bahen hita ma salam sehat hubani haganupan pagori kurianta na maribadah bani ianganni bei. Horas ma, selamat hari Minggu, sampai bertemu bani kebaktianta minggu na roh on. Horas. Iya. Oke. Ya.